Mediema alɔvolɛ mɔɔ yɛyia nu a wɔ ke zɛhae la, mebaha ye Nzema ekyi, meahile ye kɔsɔɔti. Ɔnka bɛkola bɛnwu kɛ menyɛ bolo kpalɛ kpalɛ, na bɛse ɛnle bolo a ɛnzɔ gya. Na mɔɔ yɛka a le kɛ, kɛnsaale ye kɔsɔɔti yɛnwunwu wɔ anwuma nyunlu nee radio nu, wɔ ɛleka dɔɔnwo. Ɔfa ne mɔ hɔ zolɛ mɔɔ ɔfa ne medame diema kpanyinli, Awulae Agyefi Kwame mɔɔ tɔ zo nwiɔ, mɔɔ yeha. Mgbanyima meaha meahile bɛ kɛ ɔno nɔhalɛ. Anrɛɛ tɛ maanle tumi biala kɛ ɔyɛ nzɔne ava abolɔfo. Na ɔdame ɔze ɔsi kɛ yɛlɛyɛ ne. Mɔɔ mese ne kumo, yɛɛ ne bɛgyi awie ne a. Na zizi ɔka a, ɔze ɔsi maa medame, ɛvolɛ, ɛzia nsa kɛ mendu, mesuane menle ɔ. Mɔti ɔtumi yɛ ɛvi kɛ. Yemɔti, mɔɔ mekulo kɛ meka a le kɛ, siane nsa ne, siane nsa ne mɔɔ ɛva ɛmaa me la, ɔwale somaa. Medame melɛkpa kyɛlɛ, ɔmaa me siane ko. Na mede ɛkɛ melɛkɛndɛ, na ɔtu me zo. Ɔmaa me dapɛne ko. Medame a melɛka kɛ, medame a melɛsɛlɛ meka kɛ, siane nsa ne ɔzonle somaa. Ɔmaa me dapɛne ko pɛ. Ɔkola bɔ ntole mɔɔ ɔra aze, na mede ɛkɛ melɛkɛndɛ. Mɔti ɔbɔ mɔdenle ɔyɛ ye. Yɛ mɔɔ ɔfa ne ɛzane mɔɔ se, yɛbayɛ ɛzane yɛabɔ ye amaneɛ la. Mesɛlɛ, folɛ mɔɔ ɛra la, yɛyɛ ɛzane wɔ sua ye azo. Na yɛande ye nga. Folɛ mɔɔ ɛba la, yɛbayɛ ɛzane. Medame a bɔbɔ melɛ ɛzane meyɛ. Mɔti yɛsɛlɛ, sɛ ɔkulo kɛ yɛbadie permit yɛfi ɛkɛ ne a, ɛnee ɔbɔ mɔdenle ɔva ye permit ne ɔra. Na yɛsign, na yɛayɛ.